Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek hateten, foho lulik Matebian sai sasin ba serku, sofrimentu ba rezisténsia husi timoroan rihun ba rihun. Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek hato'o kestaun ne'e liuhusi diskursu iha selebrasaun 20 de agostu iha foho lulik Matebian kinta ne'e. Tenente Jenerál hateten, selebrasaun 20 de agostu lori peregrinasaun ba foho lulik Matebian sai sasin ba serku, sofrimentu no rezisténsia husi timoroan rihun ba rihun. No serimónia tinan ne'e asume signifikativu partikulár, marka tranzisaun jerasionál husi jerasaun ne'ebé kaer kilat no reziste iha ai-laran ba jerasaun foun husi Forsa Armada moderna, profisionál ne'ebé eskluzivamente iha servisu ba Timor. Iha foho lulik Matebian nia hun, ida ne'ebé hamriik nu'udar sasin nonook, maibé elokuente ba ita-nia povu nia aten-barani, no determinasaun ba funu ne'ebé impostu husi forsa estranjeira, no tanba ita-nia imaturidade no inesperiénsia polítika iha tempu ne'ebá. Ohin, ita selebra tinan 51 hahú kriasaun FALINTIL, Forsa Armada Libertasaun Nasionál de Timor-Leste. Tenente Jenerál Domingos hateten, peregrinasaun ida-ne'e eziste atu halo jerasaun foun sira konxiente kona-ba kustu loloos ba independénsia nasionál, kustu ida ne'ebé la sukat de'it iha tinan, maibé iha moris gerrilleiru sira-nian, ema sivíl, labarik no ferik-katuas sira-nian. Nia mós husu atu hamutuk reflete kona-ba loron FALINTIL, signifikativu loloos atu haree onestu ba dezafiu sira ne'ebé hasoru ba tinan hirak nia laran, atu hametin sidadaun ba jerasaun foun sira karakter liuhusi komprensaun kle'an kona-ba istória rasik. Husi munisípiu Baucau, Emerenciana Pinto, STL News.